Kä bi wi̱dun te cuŋä. Cuara ni ɛn ɛlɔ̱ŋ laba ta̱yɛ. Ji̱nä wanhikun diaal kɛ ɣöö Murle ci kɛn ɛ jäk ɛn ɣöö mi ci Nuɔ̱ɔ̱ri dak bi kɛ rɔ bɛ moc kɛ ɣɔ̱k kɛnɛ gaat. Nɔmɔ go̱o̱r ɣöö bi yɛn ɛ lath kä tɛn ciɛŋdun kä guinɛ ɛ lar yɛn i̱ ciaŋ kɛ ɣöö bi wi̱dun bɛ te cuŋä. Ɛn jɛ ɛn nɔmɔ ɛ duŋ Murle. Mi dɔ̱diɛn a ɣöö cɛ gak ɣöö nɛnɛ Paul Lam Gabriel cɛ gak ɣöö nɛnɛ nɛy te kɔn te ca näk kä Jebel Iraq cikɛ kɔn ji̱ a ɣöö kɔn thilɛ nɛy daawä dee nɛ wä näk ni nɛy ti cuali män kɛnɛ gaat kiɛ nɛy ti thil mäc. Nɔmɔ ciɛ kɔn näk kä tɔ näk kɛ kumɛ dun kiɛ whatever näk kɛ mɔ kɔn ci nɛy ti thin. Ci ji̱ a ɣöö ji̱ kɛnɛ gaak ɛnɔmɔ. Cärkɛ min dan a la la̱rä kɛ lapä duɔ̱ɔ̱r mal a gaak kɛ cuarɛ a ja̱nyɛ. Lɛ yɛn a ja̱nyɛ lɔ̱ŋ ba duɔ̱ɔ̱r kɔn lat. Bi ŋɔaani kɔn wä te yɛn bitdä. Ŋu lɛ yɛn a lɛɛl kä midia guiy yɛn ma lapä mal a bia nhial kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ani bi yɛn kɔn a bit bi yɛn kɔn a päl lɛny bi ŋɔaani diaal kɔn lɛɛl bia kulɛ wä ruacni kɛ jɔak a ci na kɔn ruac ca ti diaal kɔn lat lat yɛn ŋu latdun a leŋu. Latdun ni lat yɛn a leŋu. Ma lapä mal a bia raar bia lar rɛ mɛ tënɛ. Kɛ yɛn bɛr low ɛlɔ̱ŋ kä midia. Yɛn ji̱ a ɣöö duŋ midia mɛ go̱o̱r yɛn bia lath lät. Muɔcɛ nɛy ti capable nɛy ti ŋäc la̱t midia nɛy ti ŋäc luɔt midia ɣöö la la̱t jɛ di. Cia bi ka̱m ni jɛ nɛy ti thil experience kɛ midia. Ka̱mɛ jɛ na ti gɔw ti ŋäc ɣöö midia la̱tdɛ ɛ leŋ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk bɛ lat kɛ jɛŋ gua̱a̱dɛ ɛn täämɛ. La ɣöö midia dun ɛ very weak. Ɛ very weak duŋ thil i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä dee yɛn cuuc ɛlɔ̱ŋ yɛn ji̱ a ɣöö dee yɛn cuuc ɛlɔ̱ŋ mi thil i̱ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ruac ti dee yɛn cuuc ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö kuay lɛ kään ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ruac ti. Lapä mal a bia raar kɛ pɛth. Ɛn ɛmɔ jɛn dan in lar ɣöö ci Lam Paul Gabriel cɛ nɔmɔ cɛ gak. Ɛn jɛ ɛn mi dɔ̱diɛn Kiir Mayardit kɛ kui̱ malä. Thilɛ ɣɔw mal ca däŋ ni wal cäŋ ni ma kuɔk jɛ thi̱n ɔ ti ɣɔw kɛ mal thilɛ mal mi te thi̱n. Mal cɛ dɔɔr däm a lot kɛ ɣöö thilɛ mal mi dee wee la̱t kɛ mal kɛ ɣöö ba nɛy ti wä joc kiɛ ba wec wä däk kiɛ ba wec wä cuath. Nɔmɔ ciɛ mal. Yɛn nɛy diaal tin kɔn tin tekɛ mal kɛ Kiir. Ɛmɛ kuay la̱t. Yɛn ɛ rɛ kɔ̱kiɛn tin guic ɛ ɣöö cä rɔ lot kɛ yɛ ram rɔɔdɛ ti̱i̱t. Ɛn jɛ ɛn täämɛ nuɔ̱ɔ̱rä wä kɛ wä rɛy gua̱thnikiɛn ɛ kä wëë ɛn ram mi go̱o̱r ɣöö loc rɛy rɛ̈ŋni a wëë. Yɔw wi̱i̱ riɛk wä jäk cu diɛɛr cu wä dɔ̱ŋ bi wä bɛl rɔ mi wëë tɛm bi wä jäk. Wi̱i̱ go̱o̱r wä wërɛ ca yɛ bi jiɔ cuarɛ wä kɛ wä nɛmɛ ca duundan wä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ca muc kɛlɛ. An läŋ na rɔ li̱w na ci ca liŋ dee lɛ li̱. Ram mi go̱o̱r wä rɛɛk a wee. Wiaa ram mi ci wä go̱o̱r a tey kɛ wä nɛmɛ ci kɔn bi lɛ luäŋ. Biɛ ku luäŋ wä ci raan a laar a jɛn kɛ lɔcdɛ bä nɛmɛ lac ci wä ba ci kook ku lɛl nɛmɛ kä ci ɛ nhɔk cä rɔ bä lot. Ani yɛn ɛ go̱o̱r loc rɛy rɛɛkni kɛ wä bia tekɛ lɛ kumɛ wiaa yɛn diaal. Wiaa yɛn diaal ram mi lo̱k wä tëëni gua̱a̱ ti̱thi̱n. Nyi ram mi go̱o̱r jɛ ɛn riɛk nuɔ̱ɔ̱rɛ biɛ la̱t lɛni jɛ. Ram mi ci jɛ go̱o̱r wërɛ. Jɛn daanɔ banɛ lɛl inɔ ci can rɔ bilɛ läŋ alɔŋ. Kɛ wä nɛ bä jɛ dueer in tɛmɛ alɔŋ kɛ wä ni kɔn a kɔn yärä tɔ. Kɛ kɔn yärä tɔ ni kɔn kärɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ a dee lar ɣöö ram mɛ jɛn ni mät kɛ Kiirɔ wër thawali wër man rɔɔdu. Kä nɛy ni kɔn ciɛ jiäk bi kɛn nɛ bä la̱t amäni gua̱a̱c thuɔ̱k thi̱n ɛ la̱t ɛ jɛ. Jɛ ɛnɔ nɔmɔ ciɛ ɣän ɛ tɔ̱ ciɛn ciɛ ram mi wärɛ rɛ a kiɛ ram mi te ti ciɛn ruac kɛ jɛ. A wëë mi cɛ jiäk ɛ ɣöö cɛ cuuc kiɛ cɛ cuit kɛ ɣöö bɛ te ti bɛ la̱t kɛɛl kɛ na. Nɔmɔ a jɛn ɛ dee la̱t kɛ kui̱ nɛn ɛ kɔn tin loc kä Kiir kä Kiir ɛn wëë mi näk ɛ kɛ. Nɔmɔ thilɛ mi dee la̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Mi ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ tek kä Kiir a wee. A wä kɛ wä tekɛ thi̱n ɛ wän nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ ga̱a̱ŋ ni wän tekɛ thi̱n. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ciɛ riɛk wiakɛ. Bi nɛy dee go̱o̱r ɣöö bi nɔmɔ la̱t bi kɛn ɛ la̱t. Ɣä mi dɔ̱diɛn Ŋuɛn Miny Tuil, Ŋuɛn Miny Tuil cɛ luny jɔk, cɛ kumɛ dee kuany, cɛ nɛɛkɛ diaal tëë däk Bentiu cɛ kɛ nyɔk ɛ luny jɔk. Nɛɛkɛ diaal tëë wal tëë däk Bentiu kɛ kɛɛl cɛ kɛ nyɔk ɛ luny jɔk. Cɛ ta̱a̱ kɛ Riɛk Dɔŋ nyɔk ɛ luny jɔk, kɛnɛ diaal ëë kɔn dee lɛr kɛ jɛ kɛɛl mëë ca woc, cɛ kɛ nyɔk ɛ luny jɔk kɛn diaal. Ala ɣöö yɛn ji̱ Bentiu, ca nɛɛk diaal ëë kɔn te ji̱ jiɛɛn ɛ Ŋuɛn kɛɛl, ca kɛ nyɔk ɛ luny jɔk. Nɔmɔ jɛn bia ŋa̱c ɛ ɣöö Ŋuɛn cɛ luny jɔk. Ŋuɛn cɛ luny jɔk. Bia ŋa̱c ni kärɔɔdun ɛ ɣöö la lɛɛlɛ ni ŋu, ca bi la̱t ni jɛ yɛ raan. Kɛ ɣöö mi la lät ɛ ŋäc yɛn ɛ. Ɛn ɛ Ŋuɛn ciɛ niëw, tëë kɛ run 20 kɛ yɛ kɛɛl. Tëë kuäärä, ŋäc yɛn ɛ gɔaa. Täämɛ cɛ ŋäc kɛ luɔc jɔk kɛ nɛɛkɛ diaal. Nɛɛkɛ diaal tëë däk ɛ ɣɔw kɛ kɛɛl cɛ kɛ luɔc jɔk, cɛ kɛ kuany kɛn diaal. Ta̱a̱ kɛ Riɛk Dɔŋ ca luɔc jɔk. Kɛ ɣɔnɔ, kɔn Nuääri, ɛn ni thilɛ mi di̱i̱t ni banɛ lɛ lat. Ɛn ni ram ɛ ku guic kɛ waŋdɛ. Kɛ ɣöö mi ruac kɔn, ca liŋ. Ruac kɔn ca jɛ liŋ. Wa lɛl ɛŋu ca liŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ciɛ yɛn ji̱ Bentiu, Ŋuɛn, cɛ kumɛ dee nyɔk kui̱ny, kumɛ dee mëëdan ëë däk ɛ ɣɔw kɛ jɛ kɛɛl, mëë waaŋ ɛ naak kɛ jɛ kɛɛl, cɛ nyɔk ɛ luny jɔk kɛɛliw. Cɛ nyɔk ɛ luny jɔk kɛɛliw. Wanɛ mɔ, bia ku guic, yɛn ji̱ Bentiu ɛ yɛn, kɛ ɣöö Bentiu ɛ state dun. Ku Ŋuɛn yɛ bɛ nyɔk ɛ cieŋ ɛ jiäk, ku ɛ wec bɛ nyɔk ɛ waŋ, ku ɛ ti diaal bɛ nyɔk ɛ yäri, bia ku guic kɛ jɛ. Thilɛ mi bi nɛy ɛ lɛl kɔn nɛy ni kɔ. Ɛn jɛ. Mi dɔ̱diɛn kɔɔt ta̱a̱ Riɛk Macuaar, ŋotdɛ. Wëë ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ ti kɔn ba lony, ba lony, ba lony, ti kɔn tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ thuɔ̱k. Cikɛ thuɔ̱k. Ba lony, lakin ŋotdɛ. Yes, ba lony ɛn Riɛk, lakin ŋotdɛ ci ɛn tɛmɛ. Kä kɛn ɛ thia̱k. Lakin ba lony, mi wa kɔɔt wä thuɔ̱k. Kɔɔt ŋotdɛ ɛlɔ̱ŋ. Ŋotdɛ ken kɛn ɛ pa̱a̱ny lɔ la̱a̱y. Kä ti kɔn la lat kɛ ba lony in cäŋ ɛmɛnɛ kɛ cäŋ ɛmɛ kɛ ka̱a̱cni kɛn diaal. Thilɛ thuɔ̱k mi te thi̱n. Ɛmɛ mi liɛpnɛ jɛ, mi wa lony ba lony thawali. Thilɛ mi biɛ pen lony. Mi wä kɔɔt wä thuɔ̱k, kiɛ wa wä pa̱a̱ny lɔ la̱a̱y ba lony. Kɛnɛ nɛɛkɛ kɛ. Ɛn jɛ ɛnɛ. Ti kɔn ti la lat kɛ, cikɛ thuɔ̱k kɛn diaal. Thuɔ̱kdiɛn ɣöö ba lony mi wä tin guɛckɛ, kiɛ ruac a lat kɛ wëë wä thuɔ̱k, ba jɛ lony. Ɛn jɛ ɛnɛ. Mi dɔ̱diɛn Kuɔl Manyaŋ. Kuɔl Manyaŋ, tëë ruac mi cɛ lat, ruac ëë cɛ lat. Cɛ wä yɛn ŋuɛ̈tni diaal, yɛn ɣɔw tëëkɛ ŋɔaani diaal. Te kɔn kɛ ŋɔak diaal kä South Sudan. Thilɛ South Sudan thilɛ buɔth. A thil la̱t kɛnɛ wä kɛ naan lethini. Thilɛ mi luäŋ yɛnɛ ti diaal tekɛ thi̱n. Te na yio̱o̱k kɛnɛ ŋuni kɛ kuɔ̱ɔ̱n kɛ ŋuni ka thi̱n dee yɛn kɛ cam. Mɛni ga̱ny mɛni ŋa̱t ni. Kɛ kui̱c ɛmɔ, iti ya shabab bita Juba. Al Kuɔl gal lɛ committee lazim. Ay haja gaid fi Juba. Kilab wal hajat kulum takulum. Yani ma tigul ma fi akil. Nas bigul ma fi akil kef fi Juba. Juba da malian ay haja. Fi cat, dog, wa hajat del kulu. Ya, lazim takulu. Fi kilab katir fi Juba. Le ma takulu. Kuɔl gal lekum takul kilab. Ya jamaa ya nas Juba. Ay zol al indu keleb, ita takulu tawali. Lanu gal Kuɔl gal, al keleb da akil kaman, biakulu. Hada dabiba. Lo indak dabab kaman inak, indakum dabab fi Juba, takulu kaman. Kadas wa hajat del kulu. Ya wal Kuɔl gal lekum. Ay haja fi, lazim takulu ay haja. Lanu Juba da fi kilab katir. Ya jamaa, ya nas Juba, intu ya shabab, gal nas jianin, nas jianin. Intu jianin kef, indakum kilab katir fi Juba. Ya? Takulu kulu. Al Kuɔl gal lekum, ma barif inu kilab da biakulu kef. Kali wurikum. Kilab da biakulu kef. Huma akalum gabla kida. Kuɔl zatu be nafsu akil kilab, keleb gabla kida. Akalum. Lanu iti ya jamaa, Kuɔl gal kida. Kuɔl cɛ lar wä nɛ dial thɛl buɔth. Diri mi̱th kɛ ga̱a̱ny, diri mi̱th kɛ jiök, diri mi̱th kɛ ŋun, diri mi̱th kɛ whatever, diri mi̱th kɛ thɔl, diri mi̱th kɛ ŋa̱ri kɛ ti dial atɔ kɛ mi̱th. Kɛ ŋuac kɛ ŋuni, a jɛn ni ti dial ka thin. Wec kɛ riaŋ, wec tiek kɛ riaŋ mi di̱i̱t. Ɛmɛ ni jiök ti la gueeni kɛ ni thaakit ma kɛn bä bi dee yɛn kɛ cam. Eh? Ruac ɛmɔ, ruac mi bum bum mi kan mi liŋ ni wal ma, jɛ pa ta̱a̱ mi bɛ liŋ itek kɛ kuäär mi kun a advice cam mi jiök kä cam mi thɔɔl kä cam mi ŋa̱t i̱. Nɔmɔ a jɛn i̱ ci tuɔɔk kä South Sudan. Ji̱n ram mi te kä South Sudan rial ni rɔɔdu kä kɛ mi̱eth thɔɔl i̱ kɛn mi̱eth ga̱a̱cni kɛ mi̱eth ŋa̱t i̱ni. Jɛn wul kɛ te kä thuk mäni lɛ yɛn a kɔk lapɛ kä kɔn a guɛc mi ci mi̱eth kɛ kɛ jiök go̱o̱r kɛn tɔt. Bikɛ jäk ɛ tɛmɛ ba ku näk ɛ tɛmɛ kɛ wa yi Kuɔl ɛ la ri dee kɛ cam. Ɛ tɛmɛ mi wi̱i̱ kɔk kä thuk kɛ ri̱i̱ŋ la rɔɔdu a niki bi ri̱i̱ŋ jiök wi̱i̱ kɔk ɛ tɛmɛ. Kɛ wa ba kɛ näk. Ba kɛ näk ɛ tɛmɛ raan bɛ wee ji̱ gul a mi̱eth. Ɛ jɛ ɛnɛ ɛn jiök kä Jubɛ bikɛ tɛɛ riɛk ɛ tɛmɛ kɛn a bor. Kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛ ruac ɛmɔ, a ruac ɛmɔ bumbu. Mi ram mi go̱o̱r mi̱eth kɛ jiök, diri jiöödu, diri ɛŋu, diri rɔɔd go̱o̱r jiök bä. Thilɛ riɛk mi te thi̱n. Ca lat ɛ Kuɔl Manyaŋ jiök. Yeah. Amɛ dɔ̱diɛn, Pa̱a̱r Kol. Pa̱a̱r Kol ɛmɔ. Pa̱a̱r Kol yɛn ji̱ a i̱ ɣöö. Wen Pa̱a̱r Kol lumä tiɛɛt i̱ la guɛc jɛ gɔaa jɛn raan ŋa̱a̱ni. Ɛ a i̱ ɣöö mith ɛmɔ tekɛ jɛ mɔ. A i̱ ɣöö tekɛ jɛ mɔ Pa̱a̱r Kol. Ɛ jɛn nyuun a i̱ ɣöö tekɛ yɛmɛ. A i̱ ɣöö tekɛ Pa̱a̱r Kol ɔ, a jɛn nyuun a i̱ ɣöö tekɛ Riɛk Macar. Yɛ lɛ yɛ rɔɔdun agɔaa, tɛmɛ kä ciaŋ lɛ yɛ gɔaa. Ci nɛ a i̱ ɣöö Pa̱a̱r Kol, ci nɛ ŋäc agɔaa yani, kä ci nɛ a i̱ ɣöö. Ci nɛ ŋäc agɔaa a i̱ ɣöö Pa̱a̱r Kol ɛ mi mith, kä a i̱ ɣöö Riɛk Macar ɛ mi mith. Nɔmɔ go̱o̱r ɣöö yɛn bia lɛy agɔaa, kɔn Pa̱a̱r Kol mi mat ɛ kɛ kumɛ. A kumat kä kumɛ kä kɛɛl. Cɛ bi wä raan a i̱ ɣöö mi te kä Jubä. Kä a i̱ ɣöö mɛ wä jaathin. Gaarɛ a i̱ ɣöö cɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ gaarɛ. Ta̱a̱ ban tëë duɔ̱ɔ̱r, ŋuan tëë duɔ̱ɔ̱r. Yɛn te gua̱th rɛw ŋu. Nɔmɔ gaarɛ jɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Yɛn ji̱ a i̱ ɣöö. Duɔ̱ɔ̱r rial jɛ kä gɔaa ba luɔt ɛ mal ŋa̱c. Ɛn jɛ ɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ. Yɛn ji̱ a i̱ ɣöö Pa̱a̱r Kol ɛmɛ. Nyuun ɛ ŋuani. Nyuun ɛ nyinkun. Go̱o̱rɛ ɣöö bia guic ɛ gɔaa. Bia guic agɔaa. Nɔmɔ, a mi dɔ̱diɛn mi la bal kɛ bä jɛnɛ. Mi go̱o̱r wä bal a thitɛn cɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Wut ɛ ɣal ɛ gal wä buɔ̱m pal. Mëë dan ɛ wut kɛl mi gɔaa. Ɛ wut kɛl mi gɔaa kä gaa nuɔ̱ɔ̱ri kɔŋni dee na luäk. Jɛn, mëë dan, cɛ tuɔk agɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ tuɔk agɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn, cɛ mac ka̱n cɛ wä dɔɔr. Cɛ go̱r derɛ nuɔ̱ɔ̱ri luäk. Kɛ kui̱c ɛmɔ, a gat kɛl mi gɔaa kä gaa nuɔ̱ɔ̱ri, gat mi bumbum, a gat kɛl mi dee wec luäk, a gat kɛl mi tekɛ ŋiɛth. A gat kɛl mi gɔaa. Lakin tëëkɛ mi ci ben tuɔɔkä jɛ mi go̱o̱r ɣöö bia diɛl guec yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ci yɛn naath ɛ luäk, lɛ yɛn ɛ luäk ni naath ɛ yɛn ɛ ŋɔaani. Ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ yɛ wä thi̱n go̱o̱r ɣöö bia la duɔ̱ɔ̱p thi̱n yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ gua̱a̱dɛ mi tëë thi̱n. Jɛn derɛ na luäk kɛ ti kɔ̱kiɛni. Derɛ na luäk kɛ ti kɔ̱kiɛni kɔn ti go̱o̱r kɔn luäk kɛ ti kɔ̱ŋ. Ci kɔn go̱o̱r luäk kɛ luaak Kuɔth. Luaak Kuɔth mi thilɛ riɛk mia̱a̱ thi̱n. Luaak Kuɔth thilɛ riɛk mia̱a̱ thi̱n. Te kɔn kɛ riɛk kɛ bär, te kɔn kɛ riɛk kɛ jäpäni, te kɔn kɛ riɛk kɛ tɛ̈ɛ̈t, te kɔn kɛ riɛk kɛ Muruleni, te kɔn kɛ riɛk kɛ nɛy diaal. Amäni ɛn Gambɛlɛ tëë riɛk bär mia̱a̱ thi̱n mia̱a̱ go̱o̱r lani. A täämɛ ci Gatluak Buɔ̱m Pal ca wä lan i̱ duŋ luaak Kuɔth jɛ la lat ni ciaŋ ni ɛn thiath ɛmɛ dan ɛ derɛ luäk na kɛ bär cɛ päl. Go̱o̱r ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱r yɛ luäk kɛ la̱rä jɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö jɛn ɛ gat kɛɛl mi gɔaa mi dee na luäk ɛn täämɛ jɛ cuɔk kɛ duɔ̱ɔ̱m mi thil mi bɛ jek thi̱n. Kä thil mi ba jek thi̱n ɛn ɛ ri kɔŋ. La duŋ Ji̱thɛ ni bɛ thil mi go̱o̱r luäk thi̱n. Thil mi go̱o̱r luäk kɛ duŋ Ji̱thɛ liɛŋɛ jɛ yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ ci wi̱dun ko̱t kä baŋ. Duŋ Ji̱thɛ ni bɛ thilɛ ram mi go̱o̱r luäk kɛ jɛ. Kɔn Ji̱thɛ ni bɛ thilɛ nɛy ti näk kɛ, thilɛ nɛy ti cɛ ŋɛc jiɛk. Mi go̱o̱r kɔn luäk thi̱n ɛ kɛn bär ɛ kɔn, ɛ kɛn tɛɛt, ɛ kɛn ja̱a̱ŋ, ɛ kɛn jur di näk kɔn. Jäpɛni ti naŋ gaat. Kɛ kui̱c ɛmɔ täämɛ tekɛ riɛk kɛɛl mi te rɛy naath mi cɔal i̱ Gatluak Buɔ̱m Pal. Mi go̱o̱r ɣöö duŋdɛ go̱o̱r ɣöö ba guic ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö jɛn jaak wä jiäkni lät ti jiäk ɛ täämɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti bɛc bɛ̈ɛ̈ ti cäŋ, ɛ cäŋ lät raan ti jiäk lɛ kɛn a päl lɔak ba wɛɛy ni jɛ. Duɔ̱ɔ̱p in cɛ wä thi̱n ɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Duɔ̱ɔ̱p mi jiääk ɛlɔ̱ŋ mi ca dee cop thi̱n kä jɛn ɛ gat mi bumbum mi gɔaa mi dee nuɔ̱ɔ̱ri luäk. Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ kɛ riɛk kɛ luaak Kuɔth. Thilɛ kɛ riɛk kɛ luaak Kuɔth. Ji̱n mi ciɛ jiäk ji̱ Ji̱thɛ ciɛ pal thil ram mi kook ji̱. Mi ciɛ jiäk ji̱ Ji̱thɛ jiäk thil ram mi lɛ ji̱ a kook ni wat. Ji̱thɛ laarɛ ji̱n ba wi̱du lak. Laarɛ ji̱n bi ɛ ŋäth cɛ na kook. Ɛ täämɛ kuɔ ji̱ luaak Kuɔth disturb, kuɔ ji̱ luaak Kuɔth disturb, ɛ Gatluak Buɔ̱m Pal kuɔ ji̱ luaak Kuɔth disturb. Kuɔ la kuäärä mith ɛmɔ derɛ wä jiäk ɔ mi thil Kuoth. Ɛ rueec mi dhɛ wä ruac naath ɔ thil Kuoth. Kuäär mi thil Kuoth dhɛ na wä ruac wä nith. Puɔ̱nydɛ ɛn jɛ ni bɛ wä nɛnɛ i̱ thilɛ Kuoth i̱ kiɛ Kuoth i̱ tëë nɛnɛ derɛ na wä ruac wä nith ram mi thil Kuoth. Ɛ wecä mi wee na ruac thi̱n ɛ Gambɛla wanɛ wecä mi. Cäŋ ca ku ka̱m ɛ kuäärä walɛ dee wä lan yɛn ti kɔn. Dee wä lan i̱ ɣöö yɛn göögä ti dee wä lan i̱ ɣöö nɛ dee wä däŋ ni wec. Ku ram mi tɛn ɛ cä na dee ruac. Ɛ kɛn gaat ɛ go̱o̱r kɔn ɛ kɛn ti kɔn kɔn nuääri. Ɛ kɛn gaat ɛ go̱o̱r kɔn kɛ ɣöö bia yɛr i̱ tha̱a̱ŋ nyin nuääri tha̱a̱ŋkiɛn. Kä ji̱n mi ŋäc iŋɔ a dil a wä mi yɛri nyin nuääri tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ɣöö luaak Kuɔth ɛ part of Nuer community mi luäŋ nuääri. Luaak Kuɔth ɛ kɛɛl kä mi luäŋ nuääri. Mi ji̱n kul a wä mi yɛri jɛ dil kul a gat nuääri mi gɔaa di. Ɛn kɛɛl mi luäŋ nuääri kä wi̱i̱ mi yɛri jɛ man a ci luäŋ ni nuääri yɛri ni nuääri. Nyin kɔn diaal kɔk kä cäŋ a ram mi puuri kaatɛ mi ci wä wi̱i̱ ɛ yar mi an a ci duɔɔr yar. Ram mi ma̱a̱ni rɛy kɛ bä mi ci wä wi̱i̱ ɛ yar bä kä ɛ nuɔɔr ci duŋ nuɔɔr ɛ yar. Ram mi palä biɛɛlɛ kiɛ palä pa jɔɔkdɛ bä ciɛ bä wä yar bä ɛ nuɔɔr mi lät duundɛ. Kɛ ɣöö nɔ yɛn nuääri ci yɛn naath ɛ lueek inu. I̱ kɛ ɣöö ci yɛn naath ɛ lueek ɛ la nɔmɔ ɛ jɛ la yɛr naath. Ɛ täämɛ Gatluak Buɔ̱m Pal wee yɛn ɛ dɔ̱ŋ nhɔk yɛn ɛ ci a nhɔk ni jɛ yɛr yɛn ni jɛ. Ɛ täämɛ gat rɛndan cɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö cɛ pɛɛn. Cɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö cɛ pɛɛn ku yɛn ɛ ga̱a̱c ɛn täämɛ. Thiecɛ nɛ kɔn siasa in di ŋäc luɔt siasa kä. Thiecɛ nɛ gɔaa cɛ thuɔ̱k kɛ pɛɛn ɛ täämɛ thil mi dɔ̱diɛn mɛ nyɔk jek. Mi ka̱a̱cɛ jɛ, mi ka̱a̱cɛ jɛ kuɔ ti̱i̱t, kuɔ ti̱i̱t ɛ mäni guutdɛ. La luaak Kuɔth ɛmɛ thilɛ ram mi siasa mi politician mi nyɔɔt jɛ mi ciɛ nyɔɔt ci pɛɛn. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn politician mi ci luaak Kuɔth nyɔɔt ci pɛɛn. Kɔnɔ ram ni nɛ ŋä tɛn cɛn duun ɛ ɣöö te kɔn kɛ riɛk kɛl mi te rɛydan mi cualä Gatluak Buɔ̱m Pal mi yär luaak Kuɔth Kuurä cini. Kuɔmɛ lät ɛ ciɛ mi gɔaa, ciɛ mi gɔaa kulu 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 ciɛ mi gɔaa. Luaak Kuɔth tiɛɛkɛ gaat yɛn ɣɔ̱riɛn pal piny thi̱n. Gaat ti jiäk ti ci ɣɔ̱riɛn pal piny kɛ ruac Kuɔth. Cakɛ dee wä naŋ raar wekɛ thɛɛc kulɛ wä cueerä go̱o̱rä wä bɛ kɛ kulɛ kaŋ raar rɛy luaak Kuɔth yaar pal thi̱n bi kulɛ wä kual bikɛ na kulɛ wä näk. A jɛn luäk ɛn ni nuɔ̱ɔ̱ri bä. Ca luäŋ ni nuɔ̱ɔ̱ri, yär ɛn ni nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö ŋa̱ gaatdɛ ca rɔ pal piny ɛn ɛ ca rɔ pal piny luaak Kuɔth ɛ wee nyɔk kɛ cuɔ̱m bikɛ kulɛ wä raar bikɛ wä kual kä bikɛ na wä näk kä bikɛ ti jiäk wä la̱t. Jɛn cɛ lät ni nuɔ̱ɔ̱ri Gatluak Buɔ̱m Pal. Yär ɛn ni dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö kɛ ŋa̱a̱dɛ kɔn ca rɔ̱ɔ̱diɛn pal piny luaak Kuɔth cua̱ŋkɛ palkɛ dualkɛ kɛ Kuoth. Wekɛ nyɔkɛ cuɔ̱m mi nɛnɛ thilɛ Kuoth thilɛ mi cɔal i̱ Jesus. Jesus thilɛ luɔt. Kɔn ɔ ram mi ciën ɛmɔ. Ci na rɔ bi pal piny ba kulɛ guic ni jɛ yɛr aŋɔani. Ci na rɔ bi pal piny ba kulɛ guic ni jɛ yɛr aŋɔani kɛ ɣöö ɛn täämɛ go̱o̱rɛ ɣöö bi gaat ti ŋɔwdu kɔn ca rɔ pal piny luaak Kuɔth bɛ kɛ wä nyɔk ɛ yäri bikɛ wä kual. Bɛ kɛ nyɔk ɛ yäri bikɛ na wä näk, bɛ kɛ nyɔk ɛ yäri bikɛ na wä mac. Jɛn ɛ lätdɛ. Ca na luäk kɛ ti̱ti̱ dee luäŋni na kɛ ko̱r bär, dee luäŋni na kɛ ko̱r tɛ̈t, dee luäŋni na kɛ ko̱r jäpɛni, dee luäŋni na kɛ ko̱r ja̱a̱ni Gatluak Buɔ̱m Pal. Ca dee luäŋni ɣöö däkɛ ni luaak Kuɔth. Guic yɛn ɛ mi gɔaa yɛn wäri ram mi ki̱e̱m mi daan mi gɔaa mi dee na luäk. Kulɛ wä däk ni luaak Kuɔth wëë com ni dho̱li kɛnɛ män. Bikɛ ɣöö bikɛ luaak Kuɔth päl bikɛ ti jiäk kulɛ wä la̱t. Thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi lätdɛ. Ji̱ ram mi laar jɛ Gatluak Buɔ̱m Pal i̱ tëëkɛ mi gɔaa mi lätdɛ. Däkɛ ni dhɔn wäri. Mëë gɔaa rɛɛ derɛ la̱t cɛ pak. Kä kuäärä go̱o̱rä cɛ bi jek. Mi ji̱n i̱ ka yɛ gɔ̱rä yɛ piny ɛ walɛ. Gɔ̱rä yɛ piny ɛ walɛ. Mi ji̱n i̱ ka yɛ kuäärä go̱o̱rä cɛ bi jek. Kɛ duɔ̱ɔ̱p bä jɛ wä thi̱n ɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk, duɔ̱ɔ̱p mi jiääk mi thilɛ mi bɛ jek thi̱n cäŋ ni mi tɔt. Yɛn nɛɛkɛ mi cia lueek, mi cia lueek mi nhɔk yɛn ɣöö bɛ gɔaa, bɛ gɔaa. A päl luac Kuɔth ɛmɛ a lät duɔ̱ɔ̱p in gɔaa, duɔ̱ɔ̱p siasa, kä kuäär dee raa kuäär. Lakin mi wëë ŋot kɛn duɔ̱ɔ̱p luac Kuɔth ɛ jɛ pa̱k kuäärä. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa, thilɛ ram mi cie mi naan dee na ruac. Ram mi kui̱c Kuoth ni jɛn i̱ ŋakni ɣöö thilɛ ɣɔw Kuoth cä na dee ruac, liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa. Thilɛ gua̱a̱r dee rui̱c thi̱n. Ɛ täämɛ ca ram kɛl mi yär ŋɔaani kä nyin nuɔ̱ɔ̱ri. Ca ram kɛl mi yär luaak Kuɔth. Cärɛ kɛ täämɛ jɛ ciɛ bär ti näk nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn Gatluak Buɔ̱m Pal ram kɛl kä ti nɛy ti yär nyin nuɔ̱ɔ̱ri täämɛ. Koc bär näk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri, ja̱a̱ŋ näk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri, tɛɛt näk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Gatluak Buɔ̱m Pal däk kɛ luaak Kuɔth. Ram kɛl dhaadu mi däk nyin nuɔ̱ɔ̱ri. Mi yär nyin nuɔ̱ɔ̱ri at the moment. Ciɛn ɛ tɛn cä la̱th kä li̱th kä ɣöö yɛrɛ tha̱a̱ŋ nyin nuɔ̱ɔ̱ri, yɛrɛ luaak Kuɔth in pal nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Cä la̱th kä li̱th ɛmɔ ram kɛl cärɛ tɛɛt cärɛ bär. Cä rɔɔdɛ lot bi kɛl yar kä nyin nuɔ̱ɔ̱ri. Cä rɔɔdɛ lot tëëkɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɛl bi yar ɛ ji̱n. Ji̱n ka nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ ji̱n yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Cä rɔɔdɛ lot ciɛ nuɔ̱ɔ̱ri tuɛth. Ciɛ nuɔ̱ɔ̱ri tuɛth. Ɛn amädan ɛ lɛ nuɔ̱ɔ̱ri tuɛth. Cä rɔɔdɛ lot tëëkɛ kɛl bi yar kä nyin nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱. Mi cäŋ tiɛɛdi päl yɛ gua̱n a lätdɛ. Puɔ̱nydɛ luaak Kuɔth ɛ nuɔ̱ɔ̱ri tuɛth kɛ ɣöö lätdɛ ti ŋuan, lätdɛ kɔn ti ŋuan ɛ luaak Kuɔth. Kɛ ɣöö nɔ duundɛ ba naŋ attention, ba naŋ kä wa̱a̱, ba naŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛlɔ̱ŋ. Cien täämɛ duundɛ ba naŋ ɛlɔ̱ŋ, ba la̱th kä wa̱a̱ wäl wa̱a̱, ba liŋ mɛ ram kä kiɛ bi kɛn ni liŋ agɔaa. Ba ja̱ liɛŋ ɛ jɛ nɛy diaal kulu. Duundɛ täämɛ ba ja̱ liɛŋ ɛ jɛ nɛy diaal mi ɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö derɛ luaak Kuɔth däk. Ba ja̱ liɛŋ kɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w. Ɛn ɣöö jɛn mi ɛ thuɔ̱k derɛ luaak Kuɔth däk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn banɛ tekɛ mal a jɛn ta̱a̱ŋ tek tɔɔn banɛ pek thi̱n. Yɛn ji̱ Gatluak Buɔ̱m Pal, lueek a Gatluak Buɔ̱m Pal a päl duŋ luaak Kuɔth ɛmɛ, mi go̱o̱rɛ wä bɛ gɔaa kä mi go̱o̱rɛ wä bɛ wä ŋui̱ ɛ bɛ jiääk ɛ bɛ thɛm bɛ jäk rɛy teekä dɛ rɛy länikä. A continue kɛ ruac ɛmɔ. Cä la̱r yɛ jɔɔc ciɛn ɛ bi teekä yɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ bɛ gɔaa tëë mi bɛ jäk rɛy länikä ti lätdɛ. A päl duŋ luaak Kuɔth ɛmɛ kä mi go̱o̱r yɛn ɣöö thilɛ mi bɛ jäk. Ɛ yäŋɛ ni kuäär cɛ bi jäk a continue kɛ ruac ɛmɛ. Bia te kɔɔr ɛ lɔɔrä. Bia te kɔɔr ɛ lɔɔrä. Amäni cäŋ ɛ cɛ a guut thi̱n thilɛ mi bia jäk. Luth guɛ̈ɛ̈ a la̱rä ji̱. A ji̱ la̱rä mi a gua̱a̱ mɛ. Ɛn la̱t ɛn nuɔ̱ɔ̱r in tuɛth. Ɛn ta̱a̱ kɛ mi ɔl ɛn nuɔ̱ɔ̱r in tuɛth ɛn ram mi yär duŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn mi yär i̱ duŋ nuɔ̱ɔ̱rä cäŋ a ji̱n i̱ wi̱i̱ däŋ i̱ wi̱i̱ cɛny ni ka̱a̱ran i̱ wi̱i̱ bɛl kɛ cia jɔ̱ɔ̱r. Ciɛn ɛ nhɔk. Luek kuth de kɔn ci kɛ nuɔɔri luäk. Ɛ nuɔɔri in tuɛth ɛ luek kuth de kɔn ca dee go̱o̱ri bi raan kɛ yar. Kun a lɛ com. Kun a lɛ com inɛnɛ i̱ tëë ji̱th mi jiääk. Ca dee mɔ pa̱r ruac. Ɛn täämɛ ciɛ kɛ ɣän. Bä la̱th wi̱i̱ nuɔɔri diaal at the moment. Mi gɔaa ɣöö derɛ luaak Kuɔth däk. Mi gɔaa rɛ derɛ luaak Kuɔth däk. Ba liŋ a nuɔɔri diaal at the moment. Ca kuay bɛrɛ kuay. Lakin at the moment. Bä ja ba liŋ a ɣɔw kɛ liw nuɔɔri diaal. Mi lot rɛ derɛ luaak Kuɔth däk. I̱ palɛ jɛ a ruac. Yɛn ɛ la ri̱t inɔnɔ ti̱i̱ŋ yɛn wi̱i̱dun ɛmɛ tëë mi te thi̱n. Ram mi ri̱t a pa̱ jɛn ɛ gat mi tɔt. Ɛ gat mi tɔt kui̱c ɛ ŋɔak dee ja dee pa̱ ruac. La päl kɛ ni gat mi tɔt ruac mi kui̱c ŋɔak. Jɛn kui̱c ɛ ŋɔak. Ɛ ba yɛ kua̱r ri̱t ɛ palɛ jɛ a ruac ciɛ gat mi tɔt. Ma jɛn ɛ wun mi di̱i̱t i̱ ci wi̱t ɛ luɔw jɛn kui̱c ɛ ŋɔak jɛn. Min mi la ruac jɛ. La ruac jɛ ŋäc ɛ ŋɔak. Ŋäc lät ɛ ti ŋäc ɛ. Duŋ a gat mi tɔt dee wee a gat mi tɔt. Jɛn ɛ wun mi di̱i̱t mi siasa mi ci ru lät. Thilɛ kac dɔɔr ɛ go̱o̱r ɛ wec. Dee a wä ya̱r nyin mithkini ti pa̱a̱l luaak Kuɔth. Ca pak kuäär ti go̱o̱rä. Kuäär ti go̱o̱rä jɛ kɛ dämɛ jek. A cä, a ni mi päl a la däk luaak Kuɔth mi wee wä päl bɛ kuäär jek. Kä mi cɛ päl a däk luaak Kuɔth ca pak. La̱rä jɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Gatluak Buɔ̱m Pal. Jiök a jɛ kuäär ci a dämɛ ka̱rä nɛ. Mi ken a däk luaak Kuɔth päl. La̱rä jɛ jɛ. Tamɔk anyi telefon ni narawak an alban katɛ. Gandɛ kɛ mal. Bye bye.